Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde ian 23, 6 months, 2025. De, da·ode Sonibar salode na·simana first-ode 37 kal·amo. 37, second-ode beta kal·ana. Second-ode 02 kal·amo. 02. Da·ode, je mandean na·simang house ra·a uamangni man·igen, anga na·simana house-kode namen tariatamo. House-o na·simana anga 8-ko on·a. 8-ni value-de 3 dake on·amo. Ending-de 0-kon 1-ko on·achimo. Ian house-de na·simana first-o namen 100% success ong·e man·a. Da·ode, je mandean na·simang angni video-ko namnika, na·simang dakchakna gualnabe mo, subscribe ka·na gualnabe, aro share ka·na gualnabe, saksa sakgipinna share ka·na gualnabe mo. Da·ode, na·simangni dakchakanina sakantikon mitela, da·ode, da·alni house aro ending-rangko anga na·simana ra·baenga. Na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigen. Je mandean kal·na sika, na·simang kal·na gita man·aigen. Da·ode, da·alni house-ko anga na·simana mingbonga select ka·enga. Da·alni house-ko anga na·simana minggni select ka·mo, mingbonga ong·ja minggni. 7, 8-ko man·amo. Ending-de 4, 9. Soldi gusu man·engamo, jibongmo na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e niabo, uniko na·simang da·alni house-kode na·simang 7 ming 8-ko ra·e nibo, da·alni ending-kode na·simang 4 ming 9-ko ra·e nibo, moskangba na·simang uniko 78, 87 dake kal·bo. 49, 94, 48, 84, 79, 97, 74, 47, 89, 98. Iano mingchigni guti ong·kataigen, na·sima uniko tarie kal·na gitaba man·aigenmo. Je mandean na·sima tarie kal·na gita man·gen, kal·aibojok. Da·ode anga na·simana da·alni house aro ending-ko meke kal·na nanga, na·simana mesokataha. Je mandean na·sima da·alni house-ko kal·na sika kal·na gita man·aigen ong·mo. Da·ode da·alni isapde iarangan house aro ending-rangde, da·o anga na·simana PR number-ko mingbonga select ka·e ra·baengamo. Da·alni PR number-de ian na·simana all PR ra·na gita nanggija gita na·simana select ka·e on·jringenga. Je mandean ra·na kusi ong·a, ra·na gita man·aigen. Da·alni PR number-de ian 22, 33, 44, 44, 88, 99. Ia 99, 44. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·genmo. Je mandean ra·na sika, ia 44 ming 99-ko ra·na gita man·aigenmo. Da·ode, all PR ra·na gita nangjawa. Ian na·simana anga mingbonga select ka·e on·ataha PR number unikode mo. Da·ode anga na·simana direct number-ko ra·baenga. Da·alni direct number-de ian mingsa house-oniko na·simana select ka·bengamo. Pangnan direct number-ode na·simana PR number-ko ra·na prongja, unigimin na·simang PR number-kode PR number rara dake anga na·simana all PR ra·na nanggija gita na·simana mingbonga dake select ka·e on·atengamo. Da·ode, da·alni direct number-ode 4 house-oniko anga na·simana select ka·a. 42, 43, 41, 48, 49. 49. De, da·ode iako na·sia 49-ko ra·ebo. 49 ming, ia 43-ko on·atenga. Da·ode, je mandean na·simang hit number-ko ra·na sikamo, na·simana hit number-ko anga mingbonga select ka·benga. Da·alni hit number-de 9 house-onikomo, 92, 94, 98, 93, 93, 91. Ia mingbongako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang unikode anga na·simana ia 91-ko on·atenga. Ia 98-ko na·simang ultae ka·e nibomo. 89 dake, 98-ko 89 dake kal·na gita man·aigen, na·simang iakode ultae kal·e nibo. Aro na·simang kal·na kusi ong·ode kal·na gita man·aigen. Da·o anga na·simana an·tangni isapko on·na matchoto, na·simana angni jumang nikanirangkoba sualatgen. Na·simang kal·e nina sikode man·aigenmo. Da·ode, na·simana anga jumangko aganatgenmo. Da·ode, ia mongmara rama watchengenamo, rama watchengena gariko, gariara pickup, na·simangna ian name jumang nikani somoiode sualatengamo. Da·ode gariara pickup, unora mandeara bang·ana pickup-ora. Da·ode na·simana indake nikamo. Mongmara skangde rama watachim, ja·manode rama watchamo. Ia gari salbagipa manderangkora rama watchaiming ja·manode ia pickup-onikora mongmara bisongni daka gita dakeming. Salganggilatamo, salganggilatora. Gam·an, garini gam·an daien piljok, uara namen gam·jokmo. Da·ode jumangchi indake nikani gimin aiao. Iade mandede dongjakono mande siakode nikbajan, deba garikode bisong kal·akahamo, indake nika. Ina manderang bang·an chrikenga, a·bokengamo. Da·ode jumangchi indake mongmako nikode, mongmani value-de na·simangna ian 9 mo, 9-ko kal·a, 9-ko kal·e nina gita man·gen, 9 house, 9 ending, 9-ni value-ara 4, 4 house, 4 ending dake na·simang kal·na gita man·genmo. Angni isapni gitade indaken ong·gen, angni jumang nikani gitade, na·simang jumang nikaniko kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·genmo. Pangnan mongmade 9 re·ronga, pickup-de 4 re·ronga, na·simang 49, 94 dakeba ra·na man·gen isapni gita. Aro mande bang·ade na·simangna 8 re·rongamo. 8 re·ode 98, 89. Aro pickup-ko chaniba 48, 84. Na·simang dake ra·na gita man·aigen. Anga na·simangna jumang nikani somoiode pangnan sualatronga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·aigen. De, da·alni isap aro jumangrangko na·simana sualataha, na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·aibojok. Da·alni video derangsan isupa sakantiko mitela.